Кольӧм неделя помын Кочись этнокультурнӧй центрын чулӧтчис «Звезда культуры» нима вермасьӧм. Конкурс мунӧм сьӧрын синйис и миян съёмочнӧй группа. Да здравствует сцена, и счастье, и боль, и рампы огни, и любимая роль. Да здравствует. Россияись президентӧн эта годыс объявитӧм кыдз культуралӧн год. Ыджыт почёт сетсьӧ культурнӧй уджаліссезлӧ. Эта профессияыс локтіс отир коласӧ эшӧ пыдын веккезісь и ӧнӧдз вайӧ уна шудсӧ да бурсӧ отир понда. Этнокультурнӧй центрын чулӧтчис «Звезда культуры» нима конкурс. Сы вылын участие примитісӧ округлӧн не ӧтік район. Вит участница мыччалісӧ асьнысӧ быдкодь номинацияэзын. Медперво вӧлі визитнӧй карточка. Быдыс асмознас висьтасис аслас олан йылісь. Вӧлісӧ готовитӧмӧсь презентацияэз. Сідзжӧ участницаэз бытшӧма представитісӧ ассиныс удж, унажыксӧ сьылісӧ да йӧктісӧ. Коми-Пермяцкӧй округлӧн министр Виктор Рычков торьясис аслас мненнёӧн округын культура да уджаліссез йылісь. Я вижу, что люди, которые работают в этой отрасли, продолжают гореть, продолжают набирать опыта, совершенствоваться. И, безусловно, всё это сегодня мы увидели на сцене. Я рад, что те профессионалы, которые закрепились в отрасли, продолжают работу и продолжают совершенствоваться. Конкурс помын быд участницаӧс наградитісӧ участниклӧн дипломӧн, кӧсйисӧ и одзлань зорӧтны округын культура. Медодзза жӧ места конкурсын вӧлі сетӧм Верх-Иньваись участницалӧ. Побеждать я даже не думала. Честно говоря, времени на подготовку не было. Мы готовили большое мероприятие, открывали Год культуры в Кудымкарском муниципальном районе буквально в четверг. Пятница — единственный день на подготовку. Сегодня я здесь. Кыдз содтіс Наталья, эттшӧм конкурссэс сетӧны стимул уджавны одзлань. Эта ыджыт да бур школа, а кыдз баитсьӧ отирын, век ов, век велӧтчы. Надежда Кривощёкова, Егор Кудымов, «Вести Кудымкар».